Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Lowalangima, ya'e ndra'aga möiga tanö fönau. Omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma li Lowalangi si tobali aurifa nosoma. Fahowu'ö ndra'aga ba wama'ema taroma li Lowalangi andre, ba fahowu'ö göi ndra talifusöma samondrongo ya'ia. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, fa'ahakhö dödö Lowalangi si no ebua. Börö da'ö, da tabaso ia moroi ba gangamabu'ula li si föföna, ba Zura Zinunö 51 ngawua si 1 irugi zi 3. Ba sia'a ni'angerönusida, tabaso ia ba ngawua si 3 me imane, "He Lowalangi, hakhösi tödö ndra'o ba wa'ebua dödöu andrö. Heta golalöŵagu ba wa'ahakhö dödöu andrö si no ebua." Me iraono Muliono ba itaria fawude ia ba newali. Ba zi lö mudöna-döna, manendre ba alau ia, mesokho mbalö duhinia ba mendro. Me alua da'ö ba ilau me'e, tenga ha börö wa'afökhö mbalö duhi andrö, börö göi me no fatambu zareŵania. Ba zikhalania oroma waniasa. Ilau fagohi, böi ia khö ninania. Ba inania andrö, ba itema'ö ia si fao fa'omasi. Italagui, ibe'e dalu-dalu zesokho andrö. Ba ifalali zareŵa si no göna tambu andrö, ibe'e khönia zareŵa si bohou. Aefa da'ö, ba i'anemai'ö omuso dödö Muliono, hulö zi lö irai alau, ba hulö zi lö irai mesokho ia. Ira ama, ira ina, Sura Zinunö 51 andre, ba no fangandrö fangesa dödö Dawido me aefa alau ia ba horö. Aboto dödö Dawido wa no ifalua zi lö faudu ba dödö Lowalangi. Ba hiza sa, ba gotalua waniasania falukha ia wanötöna. Faduhu dödö Dawido wa Lowalangi andrö si fahöna fa'omasi ba fa'ahakhö dödö. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Alua wa'ahakhö dödö Lowalangi ba niha samalalini era'erania ba wondröi ngawalö horö. Ba wa'ebua dödönia ba Lowalangi andrö tola ifatumbu'ö dödö sohauhau ba i'amualaigö wa'afaduhu dödö khöda. Ibe'e wa'omuso dödö ba fa'abölö, ena'ö dozi niha sanema fangefa horö itema wa'auri ba fa'atulö andrö. Ma'ökhö andre, usofu khömi, hadia so nifaluami horö, ba ma no mibini'ö fa lö oroma? Mi'aine, faduhu'ö ngawalö golalöŵamö, andrö fangesa soroi Lowalangi, ngawalö wa'aila andrö böi tobali taha-taha ba wanema'ömi fa'ahakhö dödö Lowalangi andrö. Tafuli talau mangandrö. Saohagölö-U So'aya, wa'omasi-U khöma, no mafazaewe daroma li Lowalangi, ba ya tetanögö ba dödö mbanua-Nia Keriso, ena'ö tola tobali ira niha sogorofi ngawalö horö, ba sangomasi'ö Lowalangi, ba sanema'ö fa'ahakhö dödö soroi khöu. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita, like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö turia somuso dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Saohagölö, ya'ahowu.